Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Allah tabarak wa taala Nusrat Ahlul Quran wa Sunnah Majlisor murubbi ore duare añára así. Allah tabarak wa taala añára tamam indar kulore karam aci Allah hafir dua gorir. Yar fore zaira añára hañsar gua video saiyar, dui minit saiyar. Dui minit madde uggwa óronore tinna sairgua bage félai dóri háibolla saádde, nuksan goittó saádde, nuksan gorí no fare. Añára bedi kúli sairé dekí baiya. Ze uggwa bage boro boro mucók ókkolor uggwa há feler. Endilla tinna sairgua bage uggwa óronore dóri félai dóri háibolla saádde, nuksan foóñsaibolla saádde, nuksan foóñsai no fare. Bolke aró zará nuksan foóñsaibolla saáiye, bak, híinor galsaba talsaba fari giyé, ítara dekiya video modde. Te hé uggwa hádis beyan gorer, ze hádis Mishkat Sanir modde asé. Hádis óilde Huzure Pak sallallahu alaihi wasallam e formaiyé de, "والله لو اجتمعت عليك دنيا كلها على أن يضروك بشيء ما كتبه الله عليك." Allar kosóm háiyore hoóidde, Huzure Pak sallallahu alaihi wasallam hoódde, añí Allar kosóm háiyore hoóidde, "لو اجتمعت عليك دنيا كلها", tamam duniyar manúic beggún zodi agorce ittefak óiye de óile, hon hotár uore, "على أن يضروك بشيء", tuáñre nuksan foóñsaibolla, "ما كتبه الله عليك", kintu yían Allaye fáisala no gore. Allah tuáñre nuksan foóñsaito no saár. Tamam duniyai tiya beggún ittefak óiye de tuáñre nuksan foóñsaibolla. Hoóde ki foóñsai no faribó, nuksan foóñsai no faribó. Dilla niki zedde video re foóñsaiye, onorár samne ibar modde sairgua fañsgua bak ittefak óiyore, uggwa óiyore, uggwa óronore félai dóri háibolla saáiye de, nuksan foóñsai no fare. Bolke zará aró nuksan foóñsaito saáiye, tará nuksan háiye. Yar fore hoódde, "والله لو اجتمعت على أن ينفعوك بشيء ما كتبه الله لك لا ينفعوك." Hoóde ekkán duniyai tiya manúic beggúne tuáñre faida foóñsaibolla saár, kintu Allaye tuáñre yían faida yían tuáñre dibolla no saár. "لا ينفعوك", ítara tuáñre faida foóñsai no faribó. Duniyai tiya tuáñre faida foóñsaibolla saár, kintu Allaye tuáñre faida foóñsaibolla no saádde óile, tuáñre faida gorí dibálla Allah no saádde óile, duniyai tiya saádde óile, tuáñre honókkiye faida gorí di no faribó, bálai gorí di no faribó. Zede húlasá, e hádis ottún añáráre e hotá buzaibolla saáiye de, Huzure Pak sallallahu alaihi wasallam e hotá añáráre yekine añára folonor joma dibolla saáiye de, duniyar modde Allaye tuáñre nuksan goittó no saádde óile, duniyattún hálak goittó, dóngco goittó no saádde óile, duniyai tiya tuáñr ducmoni gorí dóngco goittó saádde óile, duniyai tiya tuáñr ducmoni gorí dóngco gorí no faribó, hálak gorí no faribó. Yían uore yekini biccác foida goró. Dui lombor mazé duniyai tiya tuáñre faida foóñsaito saár, faida gorí dito saár, kintu Allaye no saádde óile, duniyai tiya tuáñre faida gorí no faribó. Te húlasá e hádis ottún. E hádis ottún de ze ekkán e wakiya bidiyur modde dahá zar, yían ottún añára e hotá gánor yekin, biccác foida gorí. Allah añáre izzot dito saádde óile, honókkiye añáre beizzoti gorí no faribó, Allah añáre basaito saádde óile, honókkiye añáre fari no faribó. Yían añára e hotá gán biccác folonor mazé foida gorí. Dui lombor mazé Allah añáre beizzoti goittó saádde óile, duniyar modde Allah añáre dóngco goittó saádde óile, honókkiye añáre izzot di no faribó, honókkiye añáre basai no faribó. Yían uore añára e hotá gán yekin foida gorí. Ziyán ottá Allah Kuran or mazé hoiyé, ottá Allah nobi hádis hoiyé, ottá Allah Kuran or mazé hoiyé, 11 fara biccác sura modde, Surat Yunus or modde. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو، وإن يردك بخير فلا راد لفضله يصيب به من يشاء. Ei ayat or modde Allah tabarak wa taala formar de, وإن يمسسك الله بضر, ya Muhammad, tuáñre zodi tuáñr Robbe nuksan foóñsaibolla saá de óile, nuksan foóñsaibolla saá de óile, فلا كاشف له إلا هو. Yíanor honókkiye cefa gorí no faribó. Allah zodi, ya Muhammad, tuáñre nuksan foóñsaibolla saá de óile, yían hotá Muhammador hoón mani, Huzure Pak sallallahu alaihi wasallamor hoón mani, duniyat ot hotá gorí diye, duniyat ot Allah ye hoó de. Ya Muhammad, tuáñr uore, tuáñr ummot zará asé, tará beggúnore hotá yían añí zanai di de. Añí zodi honókkiye nuksan foóñsaibolla saá de óile, tuáñre nuksan foóñsaibolla saá de óile, فلا كاشف له إلا هو. Yíanor honókkiye cefa gorí no faribó, yíanor honókkiye foóñsai no faribó, إلا هو, Allah ekzone faribó de. Mani, añí honókkiye nuksan foóñsai saá de óile, honókkiye yíanore rukí no faribó. Nuksan yíanore honókkiye rukí no faribó, mana gorí rukí no faribó. Nuksan zará foóñsaibolla saá, íbar hañsé foóñsibói. وإن يردك بخير, ya Muhammad, añí tuáñr loi bálai irada gorí de óile, tuáñre añí bálai goitté saár, bálai goitté óile, فلا راد لفضله, Allahr fozol korom loi yíanore honókkiye rod gorí no faribó. Allah honókkiyore ehsani goríbolla saá de óile, bálai goitté saá de óile, izzot dibolla saá de óile, kúci banaibólla saá de óile, honókkiye yíanore ki gorí no faribó, bon gorí no faribó, إلا هو, Allah ekzone faribó de, añí hoó de. Ete óile waki Kuranor ayat de, hádisor modde ze hotágan hoiyé, Allah no maille kiyé mari no fare, Allah beijjoti no goille kiyé beijjoti gorí no fare. Zeén hoiyé, e hotágan e bidiyo ibá saá de óile cótor mazé cót yekin foida. Tin na sair gua bagi uggúa óranore loraiyóre dóriyóre hái felaibolla saiyé de, mari felaibolla saiyé de, no fare kiyá, ibáre Allah basaibólla erada goijjé de, Allah bóliyóre itará nuksan foóñsai no fare de. Allah zodi basaibólla no saitó, itará ki gorí no faitto, basai no faitto. Allah añáráre torore fakka yekin, maroya, háboya, izzot doya, beijjoti goroya, duniyar mazé háyate rakóya, Allah one, yían añárar kolb, beggúnor kolbor mazé Allah one cótor mazé cót yekin foida gorí faribólla Allah añáráre toufik dan goron. Amin ya rabbal alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Honó ducmone ducmoni gorí no faribó, honó dustoye tuáñre basai no faribó. Zodi Allah no saá de óile. Allah saá de óile ducmone ducmoni háribo, Allah saá de óile ehsani goitté saá de óile ehsani añí daimon gorí faijjum. Cúrut hotá hoiyé de, yían asól hotá. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.